Pihtham lam kah loh kut bai kan tuuk uh. 2026 May thla yar bi kah olthang sana tah koep he la om ni, tun na khu de la sih. Pakhat nah, Chin Khobuel Mindat khopuei neh khopuei taengah Sikaungsi kharkap loh May 12 hnin, hnin khat khuiah bum voei kua a de thil tih, sitong pan khak neh khen ah thlang pali duek tila CPU CPA loh olthang thlah. Sikaungsi kharkap loh May hni 12 hnin mincang khonoek 8 lamkah loh thlimben 6 hil, khopuei neh khopuei taengvai ah jet fighter neh hnin khat khui bum a de thil la om. May hni 12 hnin mincang khonoek 8 vaengah, Mindat khopuei taengah jet fighter neh bum voei hnih a de thil tih, khothun khonoek 11 thlai vaengah khopuei khui kah voei hnih neh, thlimben khonoek 6 le acho vaengah khopuei khuiah voei nga bum a de thil tila ming la om. Tabueng mueh la, May hni 11 hnin khoyin khonoek 11 neh 12 laklo khaw Mindat khopuei khuiah bum voei hnih a de thil la om. Sikaungsi kah kharkap loh bum voei 11 a de thil thong long ah, sitong pan khak neh khen ah thlang pali duek tih, pilnam im 15 thlai neh asoya yung 10, mawtaw pali khaw poci la om. Te phoeiah bang hma aka dang khak khaw om bal tila olthang yaak la om. Sikaungsi kharkap loh vanyong neh bum put a de dongah, pilnam khak loh mah omnah im ah bungkho cin, kadok cin, ap suh la sai uh ham neh mun khat ah thlang a yet om u patham la, le chong yan olthang hngaithun uh ham CPU CPA kah olthang dongah a tueng sak. Panhih nah, Chin Khobuel Hakha khopuei pilnam khak taengah tangka aka bih, im aka bop kung, aka phawh kung, no aka huen, Sikaungsi kharkap ben kah pitu sit thlang pakhat tah CDF Hakha loh a hing la a tuuk uh tila ming la om. Sikaungsi kharkap ben kah pitu sit pakhat he, pilnam khak kah lungchung ye thih khai ham la bi a sai dongah, anih he May hni 13 hnin ah Hakha khopuei ah a tuuk uh tila ming la om. Tahnin ha ah siye chini thong dongah, Hakha khopuei taengah ko hong khui neh khal thuh thai nah hmuen ko la a nguh para tah, si u patham la, olthang dongah a tueng sak. Tabueng mueh la, pilnam khak soah a thih aka sai thlang boeih he khaw dantat la om ni tila CDF Hakha loh olthang dongah a tueng sak. Pathum nah, Chin Khobuel Mindat peng lam loh India ram ben la sim kai ham la aka cet singsa mu pakhat he tah May hni 13 hnin ah duek tila olthang yaak la om. Aka duek he tah Mindat peng Chau vangca kah U Long Ki capa Salai Ki Thang a ming nah la om. Anih he May hni 13 hnin khoyin 8 thlai vaengah, a pa na i amah tui a thluk vaengah palu sol tih duek tila ming la om. Te he kah duek olthang neh tukai tih, olthang a caih la ming la om thlan. Pali nah ah, Chin Khobuel Hakha peng kah pilnam kharkap CDF Hakha du ok tha hong la aka om Salai Sang Ling tah, a thui thui a thui ye hmu Salai Lian loh May hni 15 hnin ah lumpok neh a kah tih duek tila ming la om. Du ok tha hong Salai Sang Ling neh a thui thui a thui ye hmu Salai Za Cung Lian he tah, sakhan pyong ham kawng neh tukai tih, khat neh khat oelh taih hoi tih, Salai Za Cung Lian loh du ok tha hong Salai Sang Ling he lumpok neh a kah tila ming la om. A dueknah kawng neh tukai tih, lumpok aka kaap tu Salai Za Cung Lian a ye yu ham he tah aka tukai organization khak loh thui la om ni tila CNA CNF kah Salai Htet Ni loh a thui. Ma thlam le dantatnah te he ngawn a caih la thui la om thlan. Sikaungsi kharkap khak loh Chin Khobuel la CAP ah a paek khang li vaengah, te he kah bangla lumpok neh a kah tih aka duek Salai Sang Ling ham la kothae puei tila Chin pilnam kharkap khak neh amah kah hui ko khak loh social media dongah khip a tueng sak uh. Panga nah, Chin Khobuel Tedim peng Thangzang vangca ah, 2026 May hni 16 hnin khoyin 8 vaengah, Pa Ho Khan Liam kah im ung tih, im khuiah aka tang samoe tah amah imben kah pilnam khak loh koep a thlon uh thai tila ming la om. Te he kah im he tah a manu loh a ca ih li vaengah, toh a bi thil tih a leng la a caeh taak li vaengah, samoe te thoo tih, im khuiah hmai vang ham hmai a tok thai vaengah, hmai a thong tih im ung tila ming la om. Im ung vaengah imben kah Pa Kham Suan Lang neh Pa Sui Khan Lang loh im toh a buh tih samoe he sading sa la koep a thlon hoi, bang khaw bang hma a dang moenih, im ngawn boeih ung tila pilnam pakhat long ah thui. Dah mat, pihtham olthang ka tun khak so a sal la om, ngai nah kah sading sae, mang bai lu.